Lam ye yang phi lam ong phi theh wa khniang phi. Lam theh bi sujar are. Ha? Lam theh bi sujar are. Yo khana yo theh wa khniang ni. Yo theh yo mat yo theh ni. Nga theh. Ha? Le nga theh. Yo theh. Oh. Nut bong phi theh wa khniang ni. Nut bong. Ha? Nga theh. Lam ni theh bi sujar are ong de. Lam theh sujar ngam theh sa hok yong phi. Nga theh hok yong nga, lada pyneh phi du kattæ ngam em theh sa hok yong phi. Lada ong phi di ye pyneh nong, tu ye tem ho biang. Ra ka chwara phi phi nga ka hok yong nga bo. Phi hok yong phi. Phi ka hok yong phi, ma hok yong i ma ni. Yong i ka hok i le ong phi li bok suja. I le dam tæ u kba man ka snem. Phi pyrkhat i miet na chwa u chrai phi. U kba man ka snem i ding ye ba chara bha. Lada ong phi du kattæ u pyneh phi nong. Ngam em bo i hok i man ka snem bo i khih phi. Ngim bo i hok yong phi. Hon bi ya di pyneh phi. Di pyneh phi. Yem kam tu he dong phi. La di pyneh phi ngi man ka snem theh i ni. Man ka snem. Phi re di thik kis ir phi. Da kot i khana i phi. Ngai u bru hi klam o kattæ. Rin bo akten. Rin bo akten i. Lada pyneh phi kamtæ nong. Lada mto ong phi klam di miet di bha. Phi man ka snem theh i ni phi. Nga ka hok phi yong nga theh, ngam hok theh sa hok yong phi. Sa hok yong phi theh biste. Sa hok yong nga. Ko chnong tip bai i, i chwa da likhang, likhang ki dia. Er ong ki dia pha. Yong nga, ti tu tu er khang barok siaw lai. Lai, ha yong dia la lai bai ki. Ha yong pha la lai bai ki. Barok peleng yung lai. Len not phi. Chwa theh er ong. Len, len not phi ong men em ni ong. Em re, ka sap da chwa theh de ong. Lada pyneh phi kamtæ nong bersa. Phi chngai phi. Chnong chwa bot wa khniang, ha ong i bot wa khniang. Na sini we le. Tun yo bru tun ni de. Hap klam ni klam. Mato mato mara mato mara tun ni de. Klam nu bai khna tun ki. Bai la ni sti. Man ka snem ba ki ni ki lom chini. Wa kta wa re him em jing sna ki. Ye le klam phi kam tun tu li bok tu ja. Phi che em hi ka hok phi li bok phi tu ja. Chong ka hok u phi li bok tu ja. Lada man em kamwa he dong phi ham jok khut wa he dong. I le klam phi nga nga hon ma ong i uni u bo u ti yap i o ma. Ma ong i uni u bo u ti yap i o ma. Im em bo i khon i bo im ran. Ya marat bo phi nong. Tæ i phi ya khon phi. Ardu tho bam phi salum. I le u tho bam i le tho bam. Tho bam spok ba. Tho bam spok ba. Ya da wa khniang ar kta ka do ka ba ni. Siat bi. Iti ba ya il para rabi. La khmat yong phi. Em kam rai cha ni agi. Ni ban dini em kam phi to ar liang kam nu le. Kam tæ tak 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 ya klam ngam tæ mo ya klam bha. Sna sar ma ong ni u bo ti yap phi o kam tæ. Ini i bha hi de man. Na ka liang yong phi u mudui na liang yong phi wa. Cha mudui le. Amnu sna u bi se. Oh, ka liang ha dong ngam tæ ra yong phi lam yi no yo. To lai khmat lai khmat. Nga la liang yong nga na wan nga to ong nga snaw nga jare di sui phi mar mata so yap kan pa kan hajar. I sui ra ya tæ na. Ye ra su. Ye ra. Im ye i katæ im ye sui. I jar ho i yong i ho le. Ru le si yong i para. Ni ya chwa chara ka ba i psnya i. Kut le yong i sini. Oh, psnya phi. Tæ i tæ phi o to da tæ phi nong. Hau kuba, mho ba siar. Ye kuba ye dai. Nga sna ba, sna ba. Dalam sna siar, itang war dep sna soi. Ye tæ, ye ka tem boy klam tæ, ye kuba ye sumar. Magat tæ le to, to klam sa bi klam. Haro, to or tim tæ. Liset wa khne kat sam da or ko khana sa. Mane se tæ khana ro se, yo da ba palat tæ, yo ba me khun ni nong, da ba palat gi ni om da me se. Ila pa je tai, pa stu, sini la ba me ko. Ko ba di kha ngan ba. Mbo su ba tæ lat ko. Ya tæ. Yo mana sini salom. Iya kata wong si imi yu le, ya wong si. Ja, bai le di am du ku ba baket us ador ka kat ka le bai. Eru dam go ba pin kin kara kara. Doi di kara para ban ja. Ba lut bai ba ti ya ba. Ni sini ba man ko ke wala he. Ba bu ba marat na da ya chwa go. Ah, doi di pi em ru ban ja ka sini do. Ma ba mi gal doi le le ri dam hi go. Ih, alang chen ba ta orang kan wala. Sini ga dam ra ti ra bam ka ba nai. Kat nem le bro. Chon chon ra. Yu khang chwa chara ida pha khang. Ma yadi wa khniang na jo khira. Ile bare po khim bai. Man hawa da pha khang ye, man kamno liwan sa. Baris dang phi ku chara, khang di. Da hadin da mi ku ba phi, liwan. Tæ manda mi, man le bam, le bam, ku da mi man tæ sa. Di ye katæ im tip man mi ka ma. Ayom tip ye, wam tip ye, tip de ya sa ila. Ila tip de, ila tip sa i. Kon le otwan. Phi lo bam ka. Lan ba ko tangwa yo phi ni snem le. Perkat ba i watan, i lo opsan si er hi. I pin hawa yung i la rep ba bro, i por sarak ba, por rep ba bro, i ba ya khang. Mo kam tæ hop san siar bidet. Le du bisu du wa nyom tæ. Om tene. Om em ru pha khang pia ka tæ wa lai li tæ la wa la neng. Man e hak ba lai go em ru pha khang pia ka tip ya sa. Er pha khang bi mo kong. Li man ki. Pha bi no. Ngai do pha bi. Er pha pia. Ini le pha lo, ini yung, ini na, ha khana na de ma. To roi klam nga mo. Ha khana na de. Ile khana to ro bru mo, tip bru mo khana, mo ti. Tæ mi hawe, se hap tip i ki se. Hawa ki yuan ki ni du jing e wan ki bru ha yung, ino ki yuan ki he yung ki ha yung to ki khana ki. Lam tip i tæ i chong ha phi nong, tæ yong me mi sneng phi khana phi khana ki jing e yong phi kam ha yung ti mo. I tæ im tip i. Guna u tip yu bam, bro, tip ba u ga jingmut, tip ba u ya klam, u sñiaw thoh u ya klam le. Wam sñiaw thoh ya klam man yoh re u khana ya ki. Ya hap ora se. Katæ mi hap i yong i hok, lada ong phi kam tæ, lada ong phi u lai khmat i u lai ba i lai. I lum tæ i u lai khmat. Kamni ne, sñiaw phi bam phi da ka sir, er bam phi ja. Kamni ne dia. Dia, ku ba hau sep, er hau sep. Tæ phi ready man ka snem. U chara kba leng i chara, da hok yong phi chara, chara hok yong i. Chara li tai liang le tem ka masi bru. Chara li ni liang le tem ka sir phi. Leng i ka hok yong i chara i. Phi chwa chwa re, chara kba phi ready. I le ka rep pin, i le kamni. Phi ka nang rep jngai. I pin ini ka yung, pin ini ku ka hali. I em ka ka hali ki bru. Jauh yoh ka bru chrai kani. Jauh yoh ka bru ma kani. Dia, sundong la la. Ba jiga i than, ni dam ngari di. Nai na liang yung ator ya sini. Sini ko ka pong ni yung ba la da da sa ni ya. Dan ni tæ mrat da yap ni ni sa kman. Nga ong ba yo, wow, khang ni ya siar le, to e jingtip hi tre le ne, tre le tip khang. Oru le klumar. Nga da ong ba ya gani, hina ga liang yong nga da ong ba gani, ku da dep tæ. E ga mar ko du yap in yap. Nga da ga liang yong nga se, da man wa yuki, yu kan au ri au ra, yuki, ku da dep mo ya mi de ba, li ni sa pat ban. Ya, phi le bsñiaw thoh wi kut yung kut sep. Tip ka di le yer, ni lum bon yer, bsñiaw thoh. Man ham kan no re, em le lum bon. Em le ste ong ya. Na ba imo. Yung nga de ong le na ya tæ. Nga i nga na sep ba ka mo. Tæ min na ong pli ya kamni de wa ka wi ba. Ong e pli ba ni. Are ya. I go e le er phen dor ga de mrat, mar mrat hi. Tæ i hap pa i yung i ku ba de ong ga ni nga na ga liang yung nga de chwa ku de ga ni hor ya ni tai mi hor ya so du ko. Ya ku da dep, da dep ku ba, da lut, da lut, ya na mar ku da yap ya ku di. Nga da liang yung nga tæ. Ya phi ya rai hi katæ, ya sumar ke mat ong ha e hu bru le. Yang da lai, teman da ko chai ku da nang. Teman ong ba ya ni, teman nga da liang yung nga, nga ma kam siar. Yap ko ram siar siar da. Hau bru mu yap na da, yung siar si. Katæ e. Nga da liang yung nga, ong ne ku da dep, da dep, da dep. Phi chong ha rai yung phi pen ar liang tu. Ni da wa kitæ nong tu. Ka nga na da ong man ya ka mi ka ba ha e ya ko da dep ko da dep. Ka ban nga mat kam ong ki nongrep hor ki ki em yung em sem ki ne hor pun ki ba ko ki nongrep. Yu trai yu bichar ba ki tre halit em ai ding do. Ten tri yung wa lai mrat ki em ai ding do. Nga ong ya ka ni ko da dep. Ki nongrep la hap sumar hi ti hap ong hap nu hi kam ong dan yung sen ki ti ba ki pra ki nong pra kam ho yan. Nu ya da ka dap u ya si u ya roi i ku. Ku da ki da ki. Na da ka liang yung nga da ki la da ka liang yung. Hor yan ya tai. Dem sna ya hun hi ni, em ka ya yen hi ni. Pe ni ai da nga, nga da ka liang yung nga da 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 isti ka ka su ya lai. A i han na liang i yam tæ ka i le. Sa sa liang yung ki ya tæ. Iyan sa thoh ba ka kam, kam pat ba ka mu le. Tæ jam rem ba sa, i da ma yam tæ, pi yap, pi yap, pelak na, bina ma hau ba kamni tæ pi yap, pi yap. Tæ ka sui ba, ram ngam ba kamni sa ta wa ya ka. Ya sa lam. Nga wan ksaj ba ke, itu dang rem ba tæ kim ksaj yo, ya pelak le hor na phe, mo ka mo ban phi. Ayo di ati sa ku ba pelang le, ong e khang le katæ, menem khang ya eru ma, ma por wa se mana tiap ya ka. Ah, ya, jam tæ sa miat le. Lam lam wa, le wa no du, da da wa na em re manda chwa le ti le, ong di ong yo. Pai i tæ da wai da, da lai ko phi kat wa lai o kumar ko ni. Ka mo jing man bru kan bakla ba i waro dog bakla. Ya kani u da tip tanga ong ba yo ya ki tre yung la hor na phær, ki tre kba la em hor na phær. Ek mrat u da ju ya bi mar ha ju ya ba ko. Ka lini mat hap kumar. Hap wat ki nongrep, wat ki tre yung la. Yo jing tik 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 memang. Hor u leh kulmar phi, ti ba ki em dan yung dan hali tre. Wa rep hi ki bru ngal, wa ju rep hi kam tæ. Tæ man ngam kit la ganu nu liang. Da ong ya gani u da kut kin kut ko am. Kena kor be yang hal reh dan yung ngai. Ma ni ni mat wan da man yo phi ya perkat sa ki nongrep le yo phi perkat. La hok la ngai. Kiwa cha nu le, ngana gani ngana em ru ne. Ni ti do mo, la gini la da ham keno re gani pa yu ong keno hi mo pa yu. La kam tæ jngai ko luk ti la. Ap da phi le. Uli keno phi pra hi ni, pra ya re phi ni bon hi di ya ru ai jan jing ngan sa ni. Yu wa yap dang u la kan ko di yang pelun wan nai ho ho beno re wa ya. Snaw si wan ko i kam ki nongchong dong man. Ka ba tu se man. U yu keno. Wan ko la wa la neng keno phi ka ong o yang ko ba yang tæ na ho re. Ong keno ya ki yung ko ni se. U keno yang dong yang chnong tæ hap re. Hap re. Tæ wang ba ka mut ya ki tre yung hi wa mut wa ya. Uli pen ya klam ni. Ku di ko tæ phi ra hi tu nga nai na liang nga nga. Ye ra pro bo. Da ong phi la chak mat o. Por phi ka pen he jing. Biar sngi phi tanga ong ya gani ki nongrep da sumar. Abi ka da ong phi. Tri yung tri sem le sumar phi da di miet yang kanu lum hoi le sumar. Tæ na liang yung da dep ni. Ko lang phi nga nga na liang yung nga. Da dep nong di atæ. Ai da nga jik tien no di. Ngas ba. Ai da nga jik tien. Kini ki khon ga bi he. Parap le tam ni. Lakat no phaw snem rep ai ni. Yap ko sir gi li no ki po hali. Yap ko sraw gi li no ki po kba. Yap kat wa yal pahar ki po kba. Tæ ga dia ga da he, ga san ga da he, ga he wa em. Neng pateng ki khon hor le am to. I le ko rep ro ta di in jo li no, i do ko mar ut sa po hali. To da sa kan jo ko bukit, i do no i re. La dam no, bi le tang, li nu po du sir kudun kudun wa he. Oh, ka tu do wa yam le ni. Ka no ya stu. Lat kat no phaw snem. Kam nu yap wa lini. Kam nu yap wa lini se. Phim sa tho bi tai klam le. Tai klam sa tho bi skei chwa kiaw na. Man yo man no menu jerong di ga tæ ni ya ta mo kini tin ba phi ni pai ni Ya ko da dep da dep. Ong phi ko da dep da dep dang. Ko yi sa khmat phi le man ong bai. Ma ri ki ni tri yung ong la da yo tam phi kam ki nongrep ni no. Ya nu phi hap ong chwa phi. Ya ko da dep ham khmut de ga wa jerong ko i sa jinga. Sis sis ki da dep da. Nga ong a bai o ya gani hini ka dang liang yong nga ong. Man hore u ya bo ya sidin e mrar da dep da dep ku bal da dep da dep da kut ko tæ. Ya ham pe jerung de ong lini sa khmat u ya sdong wan. To kam phi ong wa phi yong wa he dong mut so ong wa phi so ai rai phi mar pnar liang sa man siliang siliang. Ka tæ. Nga tes tæ ong terwa hini pnar liang phi. Nga ong ya gani ku bal da lut da lut hi. I lada em u le em phær, lada em lut u le em phær. Ka sian la ku da yap da kudi ko. Tang lini sa khmat i ong. Ko hap ya ready i man ki nongrep hap i jingtip i dua tip. I tre yung lem hau le klumar. Tapi nga na liang yung nga tæ man nga du atæ ko tæ. Hor wen ya ya tang di ni tæ man ap lada ong. Yir wa he dong arai la ne pustu la ne u nu nu. Tang nga nga da le nga da do dang yan ya ya tang nga. Hor wen ya tang. Kam ong ya mi ko nai bi chi bi hor pejrong ko em la hor pejrong ko. Bun kdin pemni ya ko da sadin ko da dep. Ong bai ko chakmat tæ man hari sedong lang i le lang i ko. Ngam da wa yo la liang yung ngam tun wan sa yo hi em. Hau ko bam em lut. Dukat na tenu duk la tkor la yung ma wa hiar ko. Tæ du ar katu yap siar dang man ngam sa ngai no sa klem sungi. La hok ki gal. Ta e. Pi na pok kim de le. Ta e do darai do darai gi ya katæ. Tæ i le ne le i i le sui ram tæ. Katæ mut. La da nu nu bentau le le ya la be ya smat. Dang man ya bulai man u bru le man ong ti tem ji de ka man ong la da jing hun de ong na pu la liang yong. Nga na liang yong nga kam nong pai sin dong nga. Ya kan kani man bai kam ong i to di ti man ko em ko har area ko di i de na ai da nga snaw. Yer ka se nga ong nga le nga tu ka tæ. Lu nga da lu. Ya hor ni da ong bi ya hun di ni kam re ya nya u ya klam bara phi la da bi tre da ong ye ro tu na. Tæ kam re ya yang ni su ke prai tæ la kar we to we lai phi ti tæ lai mat. Oh, katæ. Man ya mi wan na pedrong bi da bi bi ti. Na ka wi ka wi jing ya ni. Le ke lai ko phi. Man dang man phi ko ya. Apa dia bah kam ong klam video jai da ya man ka video si ya ma ai phi. Snaw hoi ro pejak burum ka. Pok ni lum da ya pok ni ko ba ko. Ko da nga na ka dia nga nga katæ. Kam ong de. Iwa he. Kam ong phang. Oh, wan ko siliang, oh ki siliang, oh di lai na bakla le ong oh bakla mi esna lau. Sa dang liang ma di wa ti bru ti blai se. I waroh i jan em ai bru bakla. Yung nga itu le nai la wa em yung yung itu u po. Tæ man ya katæ Atæ si bat ni wat. Dang ko pan ar ya pynang kan da Man yoh yong ita u po ni kuba kat kat ni. Ka leng ka leng yong ka bei yong ka yong ditu tang ni yong ka em tæ. Yong phi u po, u po. Ya klam ya katæ u cha complain ko cha u cha. Phi, katæ no ya po on phi de. Phi ar sñiaw thoh phi wa klam he dong. Dam dam snaw, snaw bei ta kan ja. To ong ngan to wa, to se de siara sedang ne, dah tæ ni bla, ni ong ni bla ni, katæ em de yo ka ya no, ong yang kon. Kan sa na siara bula ka ti bide, to tæ de siara bula nga se pa ni siara nga bla yo yo. Ini la neng la wa am tin tæ ban di tæ. Em. Wat haddu ka chnong ka thaw to ai ne dang bon ha. Ina kan aru ya, dar ngam pahami ong sing ba. Jing bakla man. Kan ya ngam ngam se ba. Bro. Ana ka liang ngam hoi snaw ke. Ya mi auri aura lem ai tip ko dong. Ini lagi nunggu kita le. Yam tu na rai yam tæ. Ina liang tu re ka ba le isu re ya tæ ba siar gi. Tæ ki na liang siar tæ mut chong ha ki. Tæ i yoh porora re, em porora re, yoh klam hi ni, ijo sijo bait, yoh lai, jar lai. Tæ phi la kwah phi la chmot lai ga. Tæ ka ra oi phi. O tæ la ha ba ga to, phi la li ban ni ta. O, da nga na liang yong nga, nga da kut no, la diaw pha. Yong i da rai da khoi no. O, nga diaw pha ka chnong na rong em ta, nga. Mar ka chnong ka thaw la mar ka lai la boy nga ong phi pna liang ni. Nga em dik ti. O, la da ong phi, la da yim, yim sa ki ko nga, nga nai. Wan. Nga ong nga da ST ka, si ST ka pynhar. Ayo, ruh ba me ong da ba re. Nga da ST. Nga dik ser ong nga pynhar boy, ong nga pynhar si ba me kan at kan wa. Ya, ini u da dep, nga u da dep, u da dep. Em bai ko bakla le ino re, trai be i na bitari, em bai ko ya ko da mar na. Pas em na ya kan ni na na. Rai ni da ko bor ke. Sna pho hi ba na. Tong li dia ba ti. Ong ma phi le dam phi u khet siar ni lai ki ba ko. Ka bei na ka dai ko ba ka poi ko kum jo. Lai bai. Tadi ti ti ten ong i tæ bo ya tang ong i tæ bo ti di au. Tang au sa da ka tre me huwa ka ngan ser ka tre. Tangwa. Tang ong i pa dong i pa ni ti mo ba. Tang ki tæ ten bong mi da. Ka lo ra ong di wa ngai ong de wa. Tæ de ro ong ya tæ de. Ni sen sen ki pa le le ong pa ong sa. Man ba kun sini la kan. Kam ong ni sien ngam tæ ko de ko sien ya tæ. Ile swa u ber thung bru dai ga to dai. Ye ka di u biang dak set. Tæ ile ye ye ru du na ni phi u do jai. Da i ki jai da dia. Ko snem da phi ready ga. Kam nit man chara ga da ko di thiet. Tæ klem ong phi ga da kam do ready ga ngan do ong phi ngan ngar chara se do i tu stum em ong ngan phi da kam tip ko. Tæ klem yong phi nong tæ ong phi stum na. Tæ le tæ dik set le le di yap phi re. Tæ ko stum na ni ko se. Tæ phi de gan tæ. Tæ em kam de re klam phi ya. Tu rai phi katæ wa dai rau he dong de katæ em kam. La klam i tæ ijo sijo i sing sing le klam kam tæ bai ga. Ya tho bai ga. I pra wa kre kam hi ga dong chna kam chnong kam thaw i ti bai ga i le kam tu na lai ga. Sula i em kam de re klam i ga tæ ba harusnya ma ji no. Mar ma wak so bor phi le yu motor. Yu motor. Ya pdiang hi phi re ya hun hi phi re. Ne lai le. Kam ong, ile liang ile sñiaw da hun ya da man yong hun gila kit mut chong ki. Da kwah gila chmat chong ki. Ne lai le. Nga da kut la da sa u ti sabun nga man. Ule ni man saki ha la da lai cha khmat le ha chnong ka thaw. Mo nga pynhar liang ru la ni. Ka im na waroh pynhar liang phi le nga. Ong bai nga, nga da lo le liang nga. Nga ka teo ong. Ih, le, ih, ka bong phi sngai ih. Tæ mai ni le am no, itu lah ih. Yo ko lai smat ni lai bi, lai bi. Ho, ini saya cha iste, katu hira po chnong nga, madam, madam ni ho kba, da wa he bru ga siar. Tæ i yap nga ong e phi yong wa lai ko nga, nga la da yap wa la nga u da kut i ko nga man. O lai na i de ju e bot lok ka sinu sinu de lai ko nga, wa da yap yong wa tip i ka man ka jiak. Ka jiak ai de man tibar ka u khang u set. De da yap wa nga de ong e phi nga to da rai hi ka ka ong yo chem hi ini kiwa rep de tip hi ka u dong de khamat. Tæ i kiwa yap mar le ka yong wa tni u lai ka rusak kba sa ku de yap rusak rusak ki bru. Tæ man katæ, man bru bakla nai tæ man. Man waroh kani tip bait ka ki nongrep le wa chrai bait ki tæ manda poi ka put cha katæ tæ man ong bait ka katæ man hor u bo chit nga thlep bait ka katæ tæ man ong katæ u chakhmat ki nongrep le u dong. I ki trima le u tip u dong. Man nga katæ ong ye u. Nang kemu chakhmat nga boi kemu le kemu chi sing le rep ya tu. Da pergi ya bha le man nang man hi ko ya si eroi. Ha? Nga na nga liang yong nga, nga kat yong nga, kat ba da wai khun ha yarap ya. Lada yarap hi ya tæ, yin na iwan ya ha. Nga ya siar nga em hru, nga ya siar nga em hru pa. Man to mat khan arap hi man tæ tæ khon phi kam nung jing mo di tæ, so khon arap ong phi.